Nuestros afiliados ya no necesitan acercarse personalmente a las oficinas de la EPSI Anas Wayuu para realizar sus trámites y servicios. Ahora solo deben ingresar a la página www.epsianaswayuu.com, hacer clic en la oficina virtual y seguir los pasos. Ahora, desde cualquier lugar y a través de sus celulares, tabletas o computadores, pueden realizar los siguientes servicios: afiliación y registro, atención al usuario, servicios de salud y prestaciones económicas. La oficina virtual le ayudará no solo a agilizar sus solicitudes, sino a ahorrar tiempo y dinero en transporte. Anas Wayuu sigue evolucionando sus herramientas tecnológicas y generando bienestar a su familia. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Yaa wayakana yaa julu'ujee tü wa'yataalekat maa aka EPS, nnojotsü che'ojaain jürütkaainjanain joolu'u sulu'umüin sünain aa'inraa tü che'ojaakat jümüin. Jaa'inrapa sulu'upünaa tü página web sümakat alijuna www.epsianaswayuu.com. Eere jiirakaain sümüin tü oficina virtual münaka napüla na jima'aliikana atüjakana süpüleerua. No'unirapa tü pütchikat süchiirua tü kee'ireekat naa'in, je nepialu'ujee julu'ujee türa celularkat, tü kachueera eekat namaa nepüshuwa'ale. Nnojotsü che'ojaain jürütkaainjatüin. Che'ojaasü wanajaweerü jükaraloutse jüchajainjatüin wane autorización süpüshuwa'ale tü kasa aa'innakat nürütkaapa wayuu, eesü süpüla jaa'inrüin jipialu'ujee wane'ewai jukua. Maliapalasa, nnojoleena jia awalaajüin sapi süpüla arütkawaa chamüin, jaa'inrüin jüpüshua yalajee yalaala. Tü kasa jeketkat, saa'inraka tü kachueerakat, waa'inrüin tü wayakana.